Kwa beno bantu ba le Pool. Ka luta mona ko tifondele discours wa kata kani. Ngana mu mvula 36 zo, 36 ans, za katumini beto ka turadia nsafu ko. Ka turadia malala ko, ka turadia manga ko na mankondi. Ni mvula tanu zo tukela bile kwa kusi kunisa yandi. Ambo mi, abe nsafu zo za katunatina, abe graine kanata, mbutu kanata, miti mia nsafu katunatina tukwa kuni. Ambo beto mu kuna nsafu zandi futa kela yandi. Mayela mangwiri. Yo ni projet de société ya yandi. Ya kata zonzela, yo ni projet de société ya kuna nsafu. Ya kuna manga, ya kuna malala, ya kuna mankondi. Ambe projet de société ya bazonzela ya bisalu. Projet zo za yoka, élection zo za yoka, ka toko kuna bi compagnie ni zibula. E bini yirika bala bo basala. Biaka yiriki, mayela mangwiri, bwabu wa kazonzela nsafu. Ambe beto bu ta kuna zo yandi ta kela. Yandi kwa tambika bala bandi ba kuziza zengaka. Bo bu kasidi bo, bu kizidi kwa élection, bu kavutu kala, wizidi na mata, bu kavutu kala, wizidi na brouette na bipelo, na tomate, na kwakere ya loso, yandi ni bo katusaka, bwabu manga kika kuzi tuzonzela nsafu. Ambo beto mu kuna nsafu zandi futa kela yandi. Zo za toko kuna yandi watutuma. Nsafu ke kakuna kwa yo. Nsafu ke kakunina ku katari yandi kwa dielo na dielo. Kwa sable na sable. Beto ta tela ngongo eto. Bwabu bala beto bisalu kani. Babaka baki mwa manyama mabaki mo bakwe yende pele. Beto bisalu kani, bala bisalu kani. Eh? Tio mbongo zeri kwa nani bu poisson futidi ngonda zole, poisson zole. E ka ntama ina bu kalumo wayirika. Donc, yuma zeri yuma salakidi zasalaka. Beto tukadidi kweto, kendi kwandi, eh. Kendi, kendi. E ka ku le Pool, ku ka kwe katamana. Ku le Pool, ku le Pool. Beto tukadidi kweto, tukadidi, tukadidi, tukadidi. Kendi kwandi. Zibele compagnie ya kata wiri honda. Zibele compagnie ya kata wiri honda. Compagnie zibele wa manisi zo, manisi zo, eh. Kendi kwandi. Ambo beto ni yandi tuta dinga. Beto mu kuna nsafu zeto futa kela yandi. Hein? Baka kuzi tuhonda, baka kuzi gana brouette, baka kuzi bu discours ya kata lemba ne wo, za ka nsafu ka kazonzela. Ambe bu tumoneno pension mosi kwa wabaka yo, bibunda biabiansoni bala bawiri nuna, babansoni pension ni yo kwa be kakela. Bungu mosi kwa wabwa bwe kwa kota ku musalu, wena retraite. Ambe ka bala beto bata sala retraite kani. Bala beto bata sala pension kani. Ba ka basari. Ba ka bendi ku tukolo, ba kutula ba ka basukini. Ambe kendi kwandi. Ha? Kendi kwandi. Wondele Marien Ngouabi. Ba wonda Marien Ngouabi moyo batidi. Eh? Baka kwa wonda bantu bangana, beto tukadidi, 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 eh, ngongo eto, eh. E ka sila compagnie kwa yo, ku ka kwa tula tupital to tubote. Yandi tupital to tubote kwa yo ka kwa ta tulaka. Ambe ka bu ntiki si tomba ko. Nsafu. Eh, président ta tomba timfumu. Nsafu kwa kwa zonzela. Projet de société ya nge nsafu kwa kuna. Ambe ka nsafu mu dia wa cinq ans kwa usaka. Ambe yandi bu ka timanisila. Eh? Nsafu mu dia wa cinq ans kwa usaka. Ambe nsafu zingila uzingila. Ya yo, tiam. Nsangu mwati bia mulendi ko, nyosi za mulendi, za nkumini. Eh, sasu nsoni, eh. Yo ni projet de société nsoni. Nsoni za mpila ngabo, nsoni za mpila yo, nsoni. Ka ta vutu zaba nsamu wa kata ko. Nsamu kani wa kata, nsamu kani wa kata. Wakaka nsafu tukuneno, malala to bo tusa importer. Ambe ku Mputu, manga za badia kuna na nsafu. Ku Cameroun bitukaka. Cameroun tambikaka bio na mayaka. Eh? Bo yo 100 millions ya ngeni bantu ku le plateau. Za bata kwa kungani mo région mu. Mbongo zina kala ka sumba bi caterpillar ko bakunisa pomme de terre. Batekaka ni pomme de terre zau. Eh? Mbongo zo mbi yadi beno kwa vutu za bagana. Ka tala 100 millions ya bangeni, tala ya ka dukisi mbungu dia population. Nga ku l'hôpital coton ko ye, seringue ko ye, nga biabiansoni ko bi. Muntu wa mpila yi vraiment tukusi tumu kwa tuko satana dia mpila ya uyi. Beto tukaridi kweto, ngongo eto, ngongo eto. Ngongo eto. Tufwatikidi, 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 tukaridi. Tukaridi kweto, tukaridi kweto, ngongo eto. Muntu wa mpasi wena, muntu wa mbi. Ka tuka kuzi yinga, ka tuka kuzi yinga compagnie. A nzila ya Linzolo kayiriketi kwa nzila ya Linzolo. Hein? Nzila ya Linzolo, travaux za basa za municipalisation. Hein? Accélérée. Nzila ya Linzolo kwa yene. A nzila ya Matumbu Ngabali kwa yene. Kinkala Ngabali Matumbu kwa yene. Eh? Ya nzila ya Linzolo, eh. Ya nzila ya Mayama. Ka pont kwa kata kwa yango muna isabuka mu Kinshasa. Ye kakotesela mata, ni ye kasaburila mata. Eh? Ka ngana muntu ni ba ubela ka mfumu. Baka batika élection, wizidi ku le Pool. Kamana sa élection, baka manisa, wizi honda. Kamana kuzi honda, wizi gana brouette. Amba baka ta kuzi futa kwa nsafu ze katu zengesa kwe bala bandi. A ka tuka tufuta kwa nzo zozo za mana ya ko. Nzo zozo za kamana yoka. Za bamana vuza bantu baka kwa sekele mu tente. Ka kuzi yoka kwa nsafu. Beto ngongo eto tukaridi kwitu. Ya Sassou yenda kwaku. Ya Sassou yenda kwaku. Beto ngongo eto ya, ya, ngongo eto. Yenda kwaku ya Sassou. Yenda kwaku ya, ya. Beto ngongo eto ya, ya. Yenda kwaku ya Sassou. Beto ngongo eto ya, ya. Mbo yandi, nsatu sa kwa élection. Yandi mu bati mfumu élection zita dingana. Puisque commission zazansoni zisala mu électoral zo za yandi. Commission zazansoni zita sala za yandi. Bantu babansoni ba yandi. Mbongo zo za kasila campagne za bungungu. Kalenda kafuta ba étudiants ko. Milele mimi kagana bantu. Kalugana milele 5 ans après. Kalulwikila une fois pendant 5 ans. Kavutu lulwikila 5 ans après, kavutu lulwikila 5 ans après, kavutu wana funda 5 ans après. Donc funda dimosi ni dio bantu bavukila, ni dio bayirikila nsemi ya makanda. Yandi compagnie zole kwa kayirikila. Compagnie ya ba militaire, mwana bu ba fwa kota mu l'armée. Ye compagnie ya ba kuluna, yo mpe ni yandi wayirikila. Bungu tala bala, bala beto bisalu bena, nga ka bata ko yende mo mwa mantu ko. Kendi kwandi, kendi, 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 ngongo eto, ngongo eto. Compagnie za kahondele. Socavilou ni yandi wahonda. Huilerie de Nkayi ni yandi wahonda. Cimenterie de Loutété ni yandi wahonda. Ka yasala ya beto ko. Fufu de Mantsoumba, ferme d'État de Kombé, Chacona, OFNACOM, ONCPA, OCC, OCV, Kinsoundi, UTS, Impreco, SUCO, usine de fabrication de cahiers, usine d'aliments de bétail, CFCO, CNPS, ya basidi CNSS, ya fwa kwa. C'est pas la peine ba soba nkumbu, compagnie itomene, ONPT, ya fwa, ni ka soba nkumbu, ni bo kwa, bifuni bina kwa, Citec, Sport Afrique, Sovenco, CMCCA, Rent Car, Unifac, Ponteco Socopao, Kitoko, Marques, Monoprix, Manu Congo, BCC, UCB, SKN, Bata urtu tekela papa, un passant Bata, wakuma, Chaussures de France, za kaka mpe zeko. A bu siri compagnie zo tala za zita sala. Ngana bu siri bala beto balema ni mu kota kani mu compagnie mosi ka uga. Wamana honda, wamana honda ku Kombe bidi tikisa nsusu ni diana diana dia futa pele. Ah, fuku dia dila mpasi Sassou. Sonye mawa.